जानूड़ी, आई लव यू। अशी, ओ, कोई बात कर। ये पोरिया को मत आई जा। ने देवा। काला कोनी कीधो तू? थने तो कीरो, इंस्टाग्राम पे कर रहा हूँ। यार, तू मने गाला मत दिया कर यार, मु आयो कोनी, कोड़ियो कोड़ियो कीधो तू मने यार, वना ही काम के। कदी कीधो कोड़ियो? अब आ कने कीधो। अरे, अणे कीरो रे, मु हुण्यात कर पहला, बेरो। कई बात, इंस्टाग्राम पे कीरो मु, इंस्टाग्राम पे। अच्छा, इश्क, मोहब्बत, सेटिंग, प्यार व्यार। अरे, समझी गयो? अरे, घणा मत डालू मुझे तो, हैं। छोटो छोटो हाल तू, अबे हिकी गई, अपना तो काम करीन छोड़ दिया। का तू तो बूढ़ो हुई गयो वेगा? बूढ़ो नी हुयो, पर ये काम बहुत पहला छोड़ दिया, अबे कई करे यार। तो मु भी तो यूं कीरो, अबार तू भी मारी सेटिंग 4 दिन पहला, अबार बात करी देखो, वो इंस्टाग्राम बात चल रही हूँ, प्यार अबार भी कीधो नी, सदा मजा। ए। हाँ। ए, मरवा। हाथ काट ले, हाँ। देख अबार, मैसेज कई कीरो। मु थारे बने जेर खई मेलूं। अब्बा, 4 दिन को यो प्यार। के लिखे मिलो, आई मिस यू, मिस यू। हैं। मलवा वाले मल रही। मिस यू की रही है। हाँ, मने याद करे। हाँ, तो और जेर खावा वाले तैयार भी, के 4 दिन को यो प्यार। के लिखे मिलो, जब तुम मेरे से बात नहीं करोगी तो मैं रोटा नहीं खाऊंगी, मैं खाड़े में पड़ के ने जीव काट दूंगी खुद का। वो तो या तो सही में खाड़े में पड़ जाएगी। प्यार है नी, वही तो बात कर रहा हूँ मैं। हाँ, वो बात है यार, ने मु की कीधो। या, अने कदी देखी के नी देखी तने? देखी नी। हाँ यार। अशी वाता वेरी, मैसेज ती वाता वेरी। ने रेवे कटे यार? अरे, अशी वाता, अतरी वाता कोण करो? अटी वाता आपणे कई काम। पेला वीती, या सोना बाबू वाली वाता नी करा रहे, पेला वीती, आपणे ध्यान नहीं देवा, अशी वाता में कई करो। हाँ, मस्तानी भाई, के वीरे आजकल ना। अणा की भी सेटिंग है कई? हाँ, अणा की भी। हाँ, तो यार, थी तो न्यूज़ होया, छोटा हाल, अपना तो छोड़ देगा। कां थी? थाका ने मली कदी री? अरे, सेटिंग है। हाँ। तू भी यो इंस्टाग्राम पे, यो, अरे, रुक, यो कई है तो? यो वीडियो का। अरे। ओए, रुक, रुक, ए, हाँ, देखा कदी कशी किया देखा। अणे का चीजो, यो सदी सा? यो मस्तानी आपणो यो तो। तो यो अणे के का कीधो? अच्छा, यो दादा प्यार है। अरे वाह यार, अरे वाह यार। मरी जागा था, सेटिंग था, बोले मरी रही थी, देख भूखा मरी। यो तो कर, तू मने चुतिया होणे रो तो। तू आपणे दोस्तां ने चुतिया होणे रो। हैं? या फेक आईडी चली रो। हाँ। तब प्यार भी क्यों? बढ़िया दियो यार बाबा, जा तू जा। तू रोज अबे 2-3 दिन गम भरा गाना बात नहीं करूँगा वो। स्टोरी डालूँगा वो देख। हाँ, डाल, शेयर स्टोरी। हाँ। के मेरे बाबू ने खाना खाया क्या? तुम रोटा खाते हो कि नहीं खाते हो? टेम से रोटा खाया करो, टेम से सोया करो। हाँ। ना कई क्यों, वो कई और भी, कई क्यों है गाना? और नु बोले कि हाऊ जी को मार के ऊपर वाली पार्टी अपना नाम कर देंगे। न्यू के कूड़े में धक्का दे देंगे। क्या, हाऊ जी कूड़े में धक्का दे देंगे? अशी बात कर। अरे कूड़े। हाऊ कीधो थने वैसे? हाऊ बढ़िया कीधो थने? ने आने की सेटिंग बन रही गई है। ने कूड़े में धक्का दे देंगे, ने अपन दोनों रहेंगे बंगले में, ने नू, ने नू, फलाना, ने ढिमकाना, ऐसा हर क्या हर क्या बोल रहे हो। अरे, ने बढ़िया कीधो सर, ठीक है। हाँ, वाला बढ़िया करियो वैसे तो, मैं अच्छा पार्टी नाम कर दो। हाँ, वो कीधो, वो कीधो। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना। एंड यार, बहुत दिनों बाद हमारी वीडियो आ रही है, मतलब बहुत दिन दिन में आ रही है वीडियो, तो यार थोड़ा एडजस्ट करना। और यार अपने हाऊ जी को मत मारना, और ऊपर वाली पार्टी नाम मत करना। ने बाबू ने खाना खाया। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए राम राम, टाटा, बाय बाय। जय श्री राम।